يا حامل القرآن. Ит кьала ибикӀуртили, саллаллаху гӀялайхи ва саллям: «ألا أنبئكم بأكبر الكبائر؟» Дал хӀушац гӀябурси даибли бикӀур, хуладаалталлар хуладаалти банагьалла чела, имцӀал хуладаалти банагьалла чела. ХӀяйни ибикӀуртили ит. Адил ишти чарли кибигайтали бикӀур: «Бала, я Расулуллагь, бурса, я Расулуллагь», ибли, нишабра бахахъилти сецадал хуладалти банагье. قال: «الإشراك بالله». Ца азил сабикӀур Аллагьис ширк буцни. Их муртара баинра хуладалти банагьацциркала баинра чебал сабли бурсуси банагь саб цӀех. Ихиццал барх гьаникуса «وعقوق الوالدين». ВегӀла бегӀтай гӀясикайхъни. Их Кьуръанницибра Аллагьис ширк мабурциттай бегӀтаццал ахӀердихъуевли. Кьуръанницибра Аллагьли ирхъугни, Аллагь ца варкьниццал барх гьанирхуси бе бегӀтаццал ахӀердихъуевли айбал секӀал. «وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه». Аллагьли кӀур хӀукму баркьевли саби кӀур икӀиз гьунаккварли лагъдикӀ хӀядиркьяхъес, «وبالوالدين إحسانا». ВегӀла бегӀтас гӀяхӀти халер биркьяхъес. Иханни дарх хъуду куснес ацахъти. ГьатӀенра ца аккварли ца кьабул гӀебиркьайти секӀалицалра гьанихуси бе. Дали Аллагьли шукру биркьир, бегӀтай гӀебиркьи дикӀванни, илкьулир Аллагьли шукру гӀебиркьули утургулси цари. Бирагу, дил дудешли танз хӀябаркьевдан, дил нешли танз хӀябаркьевил шукру гӀебиркьанни, ик Аллагьизра шукру гӀебиркьуси лица халиркьуси адам. ГьатӀел хӀяйналис Иврак ихан шалла тавурли бурсулси дикӀурцалилил. Илкьли кайжевли ахъицурли викӀур: «ألا وقول الزور». Их батӀулсе симкла гъайра икӀур. Их хуладалти ихтацци бархбатассунси бе симклили бикьри дихдиркьни. ГӀяхӀти се бихуни мас буцес багьандан, васи хӀукму баркьиб итил мас буцни. Любой, яра итичил хӀубичибси адамти бихуни, цалис гӀясулла жибли симк лебли, итил свидетельван кайжибли титбикьли дихдаркьни ца. Их любой, яра Аллагьли симк чебатагъни, Аллагь гьаникӀуси гӀяцин дявулхъунси секӀалли ца. Ихра ца, симк бикӀвай, бегӀла их батӀулси гъай бикӀвайра, Аллагьис ширк буцнира, бегӀтайла хӀяйхънира, иттаццал бархбатассуне ихти хуладалти церкили ихра бурсибли. Ихтаццеркаланна ихти хӀябанра секӀалли, ит «ألا وقول الزور», их симкла гъайра, батӀулси гъайра ибли тикрарикӀули левди кӀур Иврак, чарликив ит гӀясиркайхъубли, итил рангла вясуркайчибли тикрарбиркьули левди кӀур ит, ишти чарли кибигайтас гӀяс гьанбичиб икӀур лянра кахъандала нехъубли. Итил ца сунела кьаркьала гьайси къиянница ит переживать икӀули дявли баччи баркьахъес иланни бурсни Ивракли, саллаллаху гӀялайхи ва саллям. Лянра кахъан дарибла гьанбичиб икӀур ишти чарли далтас. Гьанна ихти хӀябанра секӀалли церкали, алхӀямдулиллагь, нухӀ гьанна бусурбанте сада, Аллагь ца каркьибси, нишауркав дукӀули, Аллагьла гьатӀен рикӀи ца дурусси, Аллагь чевикӀуси укра вякку икӀ хъулаб. АлхӀямдулиллагь, ил секӀаллис гьар децӀ ца дихъаб. Ну, нишал замана, ширкла секӀал, латичизил секӀал, имцӀали ихибчи баргиб дихбаркьес бикӀи секӀал, балхъанташу вахни саби. Балхъанташу аригӀунхъалли, гӀяжри изансни нишиб дурсулир дакьиб, дахъти чидигулир дакьиб, да, ити аригӀунхъалли цӀутарси чакъва велхъунни, яра чуй велхъунни, гӀядат чинаб бихъунни гукабатахъурли, ханс секӀал хӀейку, ихти, итдецӀ ихтал хъанра кадиркьуси де, ит шитӀунтала гьисбал, чула ит бригадала жиндрала гьисбал, жиндла зур ирахъули, итицци луккунсиван, я итиз багьандан ит маслухъун. ГӀял Аллагь багьандан куй кьурбанлухъунни, Аллагьла хьунниб харжкабиркьуси секӀал сабхӀели. А итталикӀур, ихти жиндралу зумер ахъибли, хансир белжуни блибли, билхъахъунни, гӀявжри беркун гӀяхӀчиси секӀал, гӀядадарбиахъуни тиб чаркабихъахъубли, ити гукабултахъуни сабцид, гӀядадарбихъахъули. Хансни, имцӀали гьанне заман цих царавуннар хӀеб Ивракла гъай, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллям, итташу арегӀунни чейхъуннира, иттай уркӀир кибицахъули итти маркабаркьули, «Факъад кафара бима анзала гӀяла МухӀяммадин» иблиубси. Ит купуркайхъубси димси икӀур, МухӀяммадли хурбихъуй динния, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллям. Ихъеб саб ца имцӀали нех ширкли гухъу нухли не, нузру биркьули саби, иттала зумер гьахъибли, кьурбанти лухъунни саби. Ихти саби ца ширкли райта, ихти далхъунни, ниша уркӀу ихти дукули ихти диркьуси бакӀу. Ца имцӀали гьанни заман Буццай балихъти балхъантас шурбиахъули, ихтали хъанцни зумер ахъибли, их имцӀал мяхӀкамдихъ баркьес чебиркай балсигу. Чузил сибденне бегӀтая лехӀяйхъни, лехӀяйхъни иблив хъули, итди гӀязаб буркӀни, иттала ай гӀябиркьни. Селикварана? Иттаци уф иблинра мар иттавли саб Кьуръаннициб хъаркабаркьевли. Мисаллис, гьанна имцӀалинра гьисхӀебиахъиб хъали бегӀти, лябалтас дяхӀкайкусни секӀал саби ихтибарлис бери, иттала цӀикьил кьабул гӀябичи, се бихъуни чяхӀкабухъунси бирхъу, се бихъуни батхӀебигӀибси бирхъу, даканцӀи чули унзудих баркьес гӀябаркьибли бирхъу. Иланкъли, не то же, яр иттал се бихъуни чул гьанбиклиб, се бихъуни хъаркабаркьибси бирхъу, илкъалинра, «Ва ла такьул лагьума уффин». Ямма се саби гӀялалтиибли? Уф ибли райца, гӀяли итил айсикӀал, ял итил биркьайсикӀали къаршидихдиркьулдеца. Се саби гьиммалтииблица бирхъуку? Иханна ма биркьитиибли. Хъаркабаркьиб саб ца бегӀтая. Итил вяса хъалкибиркьан, гьар хӀялалси секӀал гӀяли иттал гӀяй хъаркибиркьан, ил баркьес гӀягӀнили сабал, гӀяйиб чебкибирхъули саби ил баркьес. Амма хӀярамси биркьанни, гӀяж изанси аят хӀеб Кьуръаннициб: «Ва ин жагьадака гӀяла ан тушрика би ма лайса лака бигьи гӀилмун, фала тутӀигӀгьума». Рахли бикӀур, ва ин жагьадака, гур, гьанна итди неш дудешли, ширк уцахъес хъарбиркьаннир валли гура, ихдаинра хулаб албана, Аллагьчи вярхӀвайвал. Илкъалли гур, иттай мутӀигӀ магӀатти гур, илкъалли талай мабиркьитти гурала. «Ва сахӀибгьума фид дунья магӀруфа». Амма из дунеллив сеннир гӀяхӀрихьу гур иттаца. Илан ихалбиркьу даимра бана гьацӀиркули хъулабаал, ил икӀуаннир валли иттал, яни имцӀал ца вяси секӀал иттал баркьес абиахъу. А ил биркьахъаннир валли курали, ит хъали, иттай мутӀигӀ магӀетта. Амма гьанна Аллагь вяккукӀурси, Аллагь чул чебикӀурси дил тутешли, чуэлсаб Аллагьли чузбагар гьабирхьу, иттай мутӀигӀнуси. Амма ил хъалинра иттацал вягӀрахӀи хьвахъес, акахъес, симаукахъибли, илти секӀал ил хъалуначи тӀадикӀахъибси. «Ва сахӀибгьума фид дунья магӀруфа». Ил дунелли викӀур, ахӀер ил хъалир илтаца хӀеркархӀукӀури. Их, даже асхӀябталлахира, разияллагьу гӀянгьум, ГӀумар асхӀябла уршихъубси, итил хьунул равалли, ит уршила хьунул ГӀумар